ꞌLo ꞌnạ, ꞌva ꞌchí đa, ải ꞌnị ꞌtáng đắc cay dáo ꞌnặn ꞌlẹo. Hảư ꞌmá ꞌdệt ꞌnị ꞌnớ, ꞌmá ꞌdệt ꞌtáng ꞌnị ꞌnớ. ꞌSúm ꞌnọng ꞌtáng ꞌcoi au căn ꞌmá đam. Hảư ꞌmá ꞌdệt. Au ꞌtáng đo tơng dáo, ải ꞌnớ, ꞌsúm ꞌnọng đa, ải ꞌnớ ꞌnọng ꞌcọ ꞌcốn siêng. Hảư ꞌmá ꞌdệt ꞌtáng. Ải ơi. Pắn ꞌmứ căn. Ôi, cảm ơn ải cáo nải, nó mới ꞌsúm phung ꞌnọng. Hả, ꞌva ta ꞌvến tốc ꞌlẹo, ꞌmắn đa ꞌva ꞌmí bươn, ꞌchưa ꞌmá đảy ải ơi ꞌnọ. ꞌMắn ꞌva bươn ꞌchớn ꞌnị, ꞌva ꞌmí láo ꞌnọi, ꞌva ꞌmí ꞌchu té ꞌnọi, ꞌtẹ đin ꞌnọng. Cảm ơn ải, ꞌmắn ꞌva ꞌmí ꞌchu ꞌnị, ꞌva ꞌmí đin ꞌnọng, đảy ꞌnọ ải ꞌnớ ꞌnọ. Khắp con đi. ꞌNa ꞌnụ, khắp dao liu, khắp tay lai chảu ꞌváng ꞌnụ. ꞌMắn ꞌnạ. Báu hê muôn ꞌmá ꞌchaư ꞌthứ căn ꞌnị ải ơi ꞌnọng. Báu é pít lả, báu é pay ꞌmứng ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng ꞌhương ơi, báu é pay lả, báu é ꞌváng ꞌmứng ꞌcọ ꞌnị ải ꞌmứng ꞌnọng. Báu é ꞌváng ꞌpéng ꞌto pay phôm ꞌphá siu ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng ơi, báu é pay lả. ꞌHương khăn, ꞌto ꞌmịt ngá piên ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng lả. Ải ơi. Ôi, ꞌnọng ơi, chắng ꞌcoi kin tảu. Soi bong ꞌcoi dú đảy ꞌnớ ꞌnọng ꞌhương nả. ꞌNhính chăn ta ꞌmắn ải ꞌnớ, sai ꞌcọ ải ꞌmứng ꞌnọng. ꞌVa lo săng đảy. ꞌVa ꞌnọng ꞌhặc ꞌmí lả. ꞌTo ꞌmí ꞌmuôn săng. Chăm ꞌhí khăn ꞌnọ kẻm bong 12 thiêu ải ꞌmứng ơi. Ơi ꞌnạ. Ô, ꞌnọng ơi, ꞌmứng đó tô điêu pay, pay ꞌpéng ꞌchí mỏm. Lo ꞌquá ꞌnọng ꞌhặc ơi, ꞌpi ꞌcọ ꞌchí đảy ơn ꞌnọng. Lai công ꞌnọng ꞌhịn tô ꞌcọn ꞌcốn đé ꞌnọng ꞌhặc ơi ꞌnọng. ꞌMưa ꞌhướn ải ꞌnọng ꞌchí ꞌpá lua ꞌnọng ơi, báu điện ꞌpưa ngắm phiến hà nả, ꞌmưa lo ꞌnọng lả ải ꞌmứng ơi. ꞌNọng té ꞌchí ngắm ꞌhọt ải, té ꞌnọng té ꞌchí ngắm ꞌhọt lả. ꞌHương ꞌnọng kin dú sáy song, ꞌcốn đé ải ꞌcọ ꞌchí mong ꞌnặn ꞌmá pong uôn ꞌmưa ꞌchớ đao dọn. ꞌMá ꞌnón pheng pút ꞌquá ꞌhuôm lả ꞌhương ꞌnọng ꞌnọ hảư pên tiếng phường ꞌmướng đảy ꞌnớ ꞌnọng lả. ꞌCốn sương ải à. Kin pé đó ải. Sương chiều chân hót đi ꞌvới. ꞌMuôn ꞌnớ ꞌnọ. Sương đi ꞌpưa kì. Hót ꞌnọng ꞌhặc ơi, ải ꞌmưa điêu ꞌnọng lả. Nhá ꞌmuôn săng ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc ải ꞌnớ ꞌnọng. ꞌVa ngắm ꞌmé thơng ải lo, ꞌmứng ꞌcoi kí sẻ ca lón lo ꞌmưa dăm ải ꞌnớ, sẻ ca lẻng ca lai ꞌmưa dăm ꞌhướn ꞌpi lả. ꞌChớ ꞌnặn khék hảư ꞌpi lả, ải ꞌmứng té ải ꞌnhắng ꞌchí pay au ꞌhướn ó bé sẻ hảư ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMưa dăm ải lo, ải ꞌnhắng ꞌchí pá ꞌtố ꞌtoi ꞌnọng, ꞌmá ꞌnớ ꞌchí so tăm ꞌtoi lả, ꞌnọng ơ, ꞌmắn so mết bái pay điêu ꞌnọng lả, ải ơi. Hên ꞌnọng tóp ꞌmá ꞌnớ. Tóp. Đảy ốm đả, ốm đả, ꞌchọ ꞌchí ꞌmí ꞌmới pay, ꞌmá ꞌhứ đa ꞌquá ꞌnhính ꞌhương ꞌquá ꞌnọng. Té ꞌhướn tong đen ải, ꞌhướn ꞌmướng té ꞌhướn khô đen ꞌcứn ꞌnị. ꞌMưa dăm sắp ꞌhướn săng ải ꞌmưa ꞌnị ꞌquá, ꞌmưa tăm, ꞌmưa tăm. ꞌCoi ꞌmưa đi ꞌnị sảy. ꞌCoi săng ải ꞌmưa ꞌnị ꞌchêm ꞌnị sảy, săng ải. Sắm pá ꞌmạy ꞌnị sảy ꞌnị nao ꞌquá. ꞌMưa ải ꞌcọ ꞌchí ꞌmưa đi sú ꞌhướn thơng dảu, săng ꞌnọng ꞌpéng té ꞌnọng ꞌnị ꞌnọng. ꞌChí ꞌmưa sú sảu, ꞌmạy đảy téng ꞌlớng ꞌpạt khăn, ꞌpi ꞌmứng ꞌmá lo ꞌnọng lả, ải ơi. Hả, ai ꞌchí ꞌmưa sứ sau. Au song phút ꞌmá. Ăn ꞌpá hắt sửa. Song phút ꞌmá. Ăn ꞌva ương ưa. Ai đó ꞌchí ꞌmưa sú lai chảu. Sửa lo ꞌcoi kin tảu. ꞌCoi dú ꞌnớ. Em ꞌmướng ới, ꞌnọng ꞌmướng ới ꞌnọ. ꞌVa ꞌháng kéng kiẻo ꞌcong cá lốc lốc ꞌcoi kin tảu. Lo ꞌcoi dú ꞌnớ ai. ꞌCoi dú ꞌcoi ꞌnón song căn ꞌnị. ꞌVa hên ꞌcốn ꞌtáng cai ꞌtáng ꞌmướng, ꞌmướng ꞌnhá hao pă cha tản. ꞌNe ꞌnớ, ꞌmưa ꞌnị lo hên ꞌto lả. É ꞌnặn ꞌmắn tẳng cảu, hảư lo pên ꞌcú phua ꞌmía lo lo hảư ꞌnớ. ꞌMen, ꞌmen. ꞌMen, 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 tả lộc ꞌquá. Pay ꞌgắn ꞌnớ, ꞌmướng ꞌnhá cha ꞌquám sú phaư. Lo ón ꞌkính ꞌvạy thả, sau đảy ꞌnớ, ꞌnọng ꞌhặc ꞌtếng ꞌnọ. ꞌMướng ꞌcoi dú thả, ai té đó, ꞌhọt bươn cốp ꞌmứa thủ, ꞌmí khu sáng ai chắng ꞌmá số phóng tay điện em té ꞌmướng không ꞌnớ một, ꞌnọng. Không, không có nè, ai ꞌva ꞌchí au té nả, ꞌcoi tham hả, ꞌí piếng chiêng lông. Bác ai đó, ꞌcoi au số điện ꞌmá ꞌnớ, ꞌnọng ới, pay ꞌmá ꞌpi nả. Tư ꞌva ꞌmướng phải ꞌcoi chứ au ta số hả, máy ꞌmá ꞌchí hả, hả ꞌmướng ꞌva. ꞌNọng ꞌhặc ꞌlế ꞌcốn sương ai ơi. ꞌCoi au số máy ꞌmá hảư ꞌpi lả. Ai lo chắng ꞌchí khé ꞌmá thỏng ꞌmướng ꞌnớ, ꞌnọng ꞌHướng ới ꞌnọ. ꞌCoi tham ꞌmí piếng dú chiêng lông ꞌhí ơi, ꞌnọng té. Tham ꞌmí piếng chiêng lông ꞌmắn ꞌva ꞌva hu. Cứ đảy tham chảu máy té ꞌnhắng ꞌchu au hảư. ꞌNọng té không hu đảy. ꞌChưa ꞌvạy khé phắng lỏm. ꞌNọng té không một không có ꞌnớ. ꞌMướng ꞌnưng tắn chứ phần nén ꞌnớ. Ta bên ꞌnọng ꞌhặc ới, ta bên tốc ꞌmá lo, ta bên tắm ꞌmá đeo lo. Ta bên tắm khổ đưm mon ꞌmá lo, ta bên tốc té khổ đưm sửa ꞌmá lo, té ꞌcoi cót ꞌcọ ꞌnọ ꞌnị. Sương căn, cót ꞌcọ, cót ꞌcọ phần. Ai ꞌchí nhẳn cắp ꞌnọng pên chứng đông sáng. Chọp lo. ꞌChớ cai tăng đảy hên, ai ꞌchí la ꞌmá ꞌdệt săng. ꞌChí tỉnh sáư ꞌpéng ꞌnọ sáng sáng đuông bả. Cón ꞌnớ ꞌnọng ꞌHướng ơi, ꞌchí tỉnh sáư lả. Em ꞌnọng ꞌnọ sáng bóng cang sơn, ꞌchu ꞌnị đó ꞌnọng lả. Đó ꞌchu lông đứt ta đảy, ai ꞌmướng ơi. Buôn ta đảy nả ꞌvạy. ꞌNọng lả. Té bơ khốc sương đảy, ai ơi, ꞌnọng ới pay in, ꞌmắn sáng sửa buôn sửa căn ꞌnị. ꞌVa ꞌmưa ꞌnị ꞌhứ ꞌchí pay ꞌchoi ꞌpứng ai lo, ꞌsớ lo ꞌmá tìm ꞌchu ngủi, sia ꞌmá, ꞌva ꞌmí bón năng té chảu ꞌnọng lả, pay in ꞌmắn sáng sia bón té lo ꞌnọng ới ꞌnọ. ꞌChí au ꞌnọng ꞌpéng pay ꞌmắn sáng sia sai, té lo ꞌnọng ꞌhặc ới ꞌnọ, ꞌmưa ứn ai sau đảy, phua căn, ꞌnọng chắng au ꞌmá hảư ꞌnọng lả, ꞌmướng tó bái bản, ꞌmá ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc ới ꞌnọ. ꞌCoi au ꞌmá, em ꞌHướng ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khăn ꞌnị đó, khăn ꞌnị đó, ta đảy chả, ai đảy chảu lo ꞌva em ꞌHướng ꞌnị, ꞌchí ꞌmá ꞌnón chả em ꞌHướng kin đu ꞌsái sống ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Hảư dú sẻo ꞌquá, hảư ai hẻng dú sẻo ꞌquá. Khăn ꞌnị, hảư ai ꞌmá sống, khăn ꞌnị, hảư ai hẻng dú. Ờ, ờ. Au. Cót, cót, cót. Au ꞌcốn điêu ai hẻng thôi ꞌquá. Ê, au ai ăn ê, ai Bến ăn ꞌnọ. Ai Bến ꞌchí chếp chảy đấy, ꞌcọ ai Bến ꞌnăng ꞌcắm, ꞌcọ ai Bến ꞌnọi. Ai in ai, phua ꞌmá sẻo, ꞌmía ꞌmá sẻo. Khăn ꞌnị, khăn ꞌnị ꞌmí phua ꞌlẹo, ꞌmí ꞌmía, ꞌmí ꞌmía ꞌmá sẻo ꞌlẹo, ăn báu ꞌmí ꞌmía ꞌnị pên ꞌcốn. ꞌVa ꞌmí phua.